Sara no chung kha tui ou, boima samung tang no chung kha tui ya. Assam Boirabi bai mai rao o, ni jang bo ma tang bai mai rao ni nubo pai ya nai. Choribari bai mai rao o se de. Choribari bai rao se no bo Boirabi ari khe direct bodi khe se chung mai khe Greater Tipraland. Mai no o, ha o phi bo bo, a chu boi khe bai tang bo chung bo mai ya. Khe boka ma tang boka sa di sa ha. Sule ta tin bu krai ni boka bu ma sa ni. Bu Greater le mai no ni. Chung phuh bo Tiprasa youh nang ni, youh nang ni hing kroi chung. Khe chung le jater phuh wo, Drao Kumar song brao sa wo, tui je sa wo je, kadak khe wang khe bo chini hingmo no chung sai khe. Khe mai ya ongma kroi ching le. Bo se rajak thar sa nang di. 12.5 lokho wo chini 6.5 lokho khe chung le. Jibon no chung 6.5 lokho ka nang mi hing kroi ongba chung bo mai ya ong. Jodi chung 6.5 lokho ka nang mai phamo, abo chi yo se. Khe chung poila phuh le rai salai ou. Ni le hakmai rao. Ang le dabu no sao. Le hakmai ha ba ta kau pha sao ha. Le kha le gian ta pai ya. Ma o si gian pho nang ou. Rong si pho nang ou. Khala ma pho nang ou. Ni le khamai khe ong pe har khe phong ya. Khe ake pho para tui tongnai ba le khamai tong de. Khe ong ba ye ang tre bang kau sa ya. Khe ang ya bo tre sa ya ta si kau tre si sa si. Bro nai si bro ma si pe mo ya bo ta le ta si ya ta si ong ba ye. Din ku de chung kau ma bang bang tre si jati bo panda wa. Khe di si la kalo pe tui ko nai. Bibinno bin ku de sa nai ko ye ang kau. Ko the ko di bang bang lo pe ha. Bo ko no khaksa ha. ITTI lo ko Tipraland de ke go ya mai ko ko khaksa.